Hing khe taoh wo jodi se brang je andolon khemo, chini cha, chini basa chung je khe bo sanai, bo le India ni constitution no khlai ya. Jodi se brang no jodi se ri tong khe, hing khe je 22 ta je state rao, 22 ta je, jara jati, jara mainai rao, brang kma dos? Brang kma dos? Karon songbidhan ni motabek brang no ri ha, brang pore jara taoh wo soi je jara khe nai, jodi se English khe be brang no ri ha hing khe, abo 22 ta state rao, jara 22 ta jati rao, jara mainai rao, brang bo no romnai, je rinai no romnai. Abo mai ye kono somoi sombhob ya, takhu rao jara brang kau khna ye, brang ni bank balance bara, brang je kau pisa rasteng thongma nang taru phisti, asuh no sanai ang basa bo ye, tini mphuh mphuh somoi mtui basa kma mai ha, kma basa bai mai tei rao clear tong ou, nang jodi se nainai hing khe nainai yo, sungnai hing khe sungmai yo, ang raji tong ou, ang tei lekha tong ou bo. Er pore pho, tini 22 ta basa, tini ei schedule wo hahmo ni pore pho, tre 38 ta basa ei schedule wo hahmo bai opekhai tong ou, andolon chole tong ou. Hing khe takhu rungkhu rang ro taoh thai kau sanai, lau ye tha samai ya, aini, lau pho tongthou nang tatai di, pura clear khe ri ma khe di, ang nang taoh thai kau sanai. Tini Tipra Motha leader rao, bo Tipra Motha neta rao sa ou, Tiprasa thangsa, Tiprasa thangsa. Ang manaiha thangsa. Ang pho poito cha ou, ang pho khato ye thangsa. Hing ya khiphuh wo, ang jodi se bhul se hing khe Sammanu kendro, khub sombhob no Sammanu ni ekjon YTF ni president. Bung ekta news wo, ekta Bru channel ong khna sombhabona, aro channel wo phai ye bung ekta dukkho prokash khe ou. Ma dukkho prokash khe, thik ache, Tiprasa thangsa, Tiprasa thangsa, skang khe 19 ta khe 20 ta jati ong ha. 20 ta jati, 19 ta Tiprasa thangsa jati hing khe, nang Kokborok dabi khe ou, chini Reang pho, Bru pho ekta dabi khe di, hing ye bo sa ha pho ekjon MDC. Ekjon tabor ekta MDC bini thing onurodh khe ha pho. Apho ar Reang no hing ya pho, ar YTF ni president no hing ya pho, omo nung iro ta sa di, nung ino babe andolon khe di hing ya pho. Abo bung dukkho ong ye, se Reang, se YTF ni president, bung dukkho ong ye news wo phai ye kau sa ou. Nang je Tiprasa thangsa hingnai rao, buro thang kha. Nang Tiprasa thangsa hingnai rao, jara Reang rao Tipra Motha ni leader ong tongnai rao, jara boro boro dol ni phung to, tre phung to leader khe tong rao, nang no nuh ha bo? Tiprasa thangsa khe kma ma Reang, thik ache, nang kau samo tong ou je chini basa ses khe ha, chini Tiprasa rao dongsong thangnai ha, basa no, smoih khui khe, basa khui khan tang khe Tiprasa ses ong thangnai hing khe, bung je Reang je bung je dabi khemo, Bru ni ekta, Bru jati ni ekta basa, matang cholon procholon khe mani hing ye, nang Kokborok ni andolon khe thang thing yo, bini no pho khuisi di hingmo zaga wo, dui nombor khuisi di hingmo zaga wo, ma ong ya, nung kma ong hing phi? Hing khe nang moti ro hing khe ba se Bru bung bo ni je chinta khe ha, chini jati dongsong nang thang ye, ebong second largest, chini Tripura rajyo bukung bara no se bangma. Ye bini no onnai tong ha, nang takhu no sara Tripura apamor jonosadharon jara Reang jati tongnai rao nang kru ong sra di, bchi si di. Tiprasa thangsa hingmo ni karon tma tong ta le nang sa di bo kau. Bo kau kauphi de, boi de, sung ya ro samo ni YTF ni president. Khub somoi YTF ni president. Ang bo kha khub dukkho nang tong. Ang bo ang sanchu, ang le clear sanchu. Jara tao Reang somaj ni jara tongnai rao, Tipra Motha ni uklau uklau ruhphreh tongnai rao, ang nang no sanchu. Nang andolon khe di, ang pho nang loge raji tong ou. Ang pho ongkhai nai, ang BJP ya pho, ang pho basa ni bai ang pho ongkhai nai. Chung le Roman Toman nang ya, chung le Hindi bai pho la nai, dorkar khe chung Devanagari okkhor pho la nai, chung andolon khelai na. Chung kungha pho nang ya, chung oi je Bodoland di khe chung ye schedule skang ha lalai ya na. Phai di andolon khe di, YTF ni president, je andolon khe na samo no ni, nung raisa di, ang pho tong ou, ang tani loge tong ou, raisa di. Tiprasa.